Hello guys, welcome to my Mising Medo Gao YouTube channel. So ka kumpasudung aro ka silo ngo alag type ka video nolum léngkanyé aro ka silo, ngo silo shooting-pé gídolo majot kong ta tani di kapato, na mirbong isong yamé mimbír isong okko isong kinmang, bímé ajjo silo ngo demali poe, real demali silo koro ka, katoka demali jingo. To cholo demali nam nam appíng ka appíng kai. Ba guys, katoka. Ojai bulang kajol butet posugel dung no posugel dun kangkato. Oh my God, ki bepar bologa moido. Okolokkan do. Okkom ipé namai dun non- né so. Okkom inén, okkom iman, okkom inén, okkom inén. Ma, nonné okkom kamané ya? Kadag kamang no okkom inén. No lupa. Okkom lo no lupa okko ipé nama duji, anam ipé lagé no lo so so. Ngom lupa. So no lo okko ipa duji. Ha? No okko no, okolokkan, okolokko man, no okkom inén? No okkom inén, no nya kalu kusuna jo. Man no direct so bulo rampé igél du mapé non- né. Igél, igél du no, no nya kusi- na. Ngom tatdu nonné okolokkan acha nonné luto. Onya tatpé dorkar kamano. Onya okolokkan okolokko masong no, no ké. Tatpé dorkar kamano. Man ke kau do. Ikom no makam karang. Ma nonné so, okkoi ila du mapé nonné okum kamané nonné ka. Nonné na mirbong okkon. Okum kadag kam ter ngo ka si doi du. No mirbong okkon nonné. No okkom inén ka kang kayo. Ha? No ka, akon lupa ko. Ako akon lupa ko. Nonné ka lamté lamtépé ikon lamté aidangné, ainé sabab bai. Okko miru, lupu suru na, itu mera lupu suru na. Ako aipé madu nonné ka sakidun nonné, muji boyok sono okolok aipé manal dungkan. Are lendang marang majot. No ka, sakidun okkai ajon konéng gelam no sakidun muji lok sono okkai gomna duje. O. Oi, no kapila dé lurang. Ngonyé né milong na. Ma, tatto, no, are no, nonné ketiyao na milba bilamai, karon no dekko botté ko jorang mala. Ajo rokom bí aipé marang dé. Aipé marang nang ajon koné dém no, aipé marang sutom kama no, ngo kindag no, sékai kan nang kopak gíbotan no. Sékai kan nang kopak no gíbotan. Ma nok na bilamai sé kapésin nok na bilamai. Nokké lupa mílo dekko amang du botté botténé okkai MA BA porin dungkan dak bosek dungkan keto ba ajon boyogoson. Dura kom ngo lalarak. Bí aipé moirang ko lain na. Nok lu dorkar kama no. Na, na, tatto nolu kémpin tani dula sampai ada ajon kono nolu borbat pak duda. Nok kan agom tatlamané. Ha? Nok kan ko. Tatlaman sokon. Oh my God, tas to kela. No lagi re. Tas rupa aibo ta. Sumukla dui ako. Ma, tatto are, duimugla duinam ma no sa public okkai so lamté majot so no, ha lamté okkai so no, arang majot so gangel no sampai igél duinam takama mala. No ka lupé dorkar kama ma. Nolu tatto nolu kémpin tani dula rampé idak kindak la. Aro sa, no, bukidin okkai mujirem na, ipa ma okkai mane, ani si mane na, nom lapa pa, video lapa pa. No, nonné video viral lagi. Nonné video nomor do, nonné so okkai arang majot so, nonné okkai gél duiber orok kono. Ha? Ako aipé mara, no, ado konéng gelam no kam bukidin miji dok logon na aipé mangka. Nolu kémpin koné dula ban so okkai ongkar so kama maban kindak lang. Nonné, no, okko lubat dun, nonné video ayo lapa pa do. Aglu sato. Aglu sato. Aglu sato nonné video ngo lapa pa, nonné ngo ba. Lain lato lapa lo, kai ngonyé lang ko, ha? Gebat dengan dah kulo kulo betul betul. Ha? Satu koné sumber. Satu koné sumber kata ngonyé né milong no. Kami no. Oh my God, ngok sosma ngadai, durpakka. Video nonné lapor pa ka. Video lato. Video lato. Video lato. Ate ba. Kai oi ore. Oi, tatto, tatto. Aima moyok dé, érokké ngo éné nonné prank video ekta ngo bonaito. To ngok Mising Medo Gao YouTube channel dok légang ngo prank video ekta ngo bonaito, nonné aima moyoka. Memang bar ngonyé aku dorkar dorkar geda aku kontak ko jirailan dongané. No aku pakku manang ka dépila nang udah pelungun supa. Tatto né érokké nolok boyok don nom okkai to ngo atu demalito érokké na aima moyoka dé. Okay, bye. Aima moyok dé. Aima moyok. Tatto aima moyok dé. Érokké okolokkan nonné. Ngoya Gerki tokké. O, Gerki tokké na. O, érokké baru aima moyok ngo né, érokké nonné logot prank video ekta ngo bonaito. Ayo, ayo, baru dulu. Ayo, ayo, érokké ngok Mising Medo Gao YouTube channel dém kabilang. Kabilang. Bye. Aima moyok dé. Bye, bye. To guys, silo video dé kapé idagji nolu comment do comment jonaibilangka, aru appíng ngok Mising Medo Gao YouTube channel appíng subscribe koibilang, aru like bilang, aru silo sé prank video dé modung émna ngo ekdom shooting-pé gíté gai ngo aru lamtéi rampé ríksula, tato malang to bím ajjoko demali itobong. Aru bíkoi ajjo polom patongané, oko amik énépé dusunamé ajjoko demali gola to ngok sé sosma sé okkai durpakkang hé katok. Hé supak durpakkang sém to kapé ikan supak to gaya. Aru silo né, pabai kasong kapé ikasong kinto mabong aru bínné né milbong song koi song rong kintomang. Aru to ngo demalito aru bínném aru sé ngok sosma sé odok polom patobong aru kapé iboné guys. Aru silo video dé so olop dupongka lapotobong. Aru sa guys, aru bye.